Ta' gran chi mø gon lö'. Ta' ngo' chi sro' hrlo' ching. Ta' ngo' cha teng neu lö'. A kon chim kün main ma: E ma, teng mø o am blia mø no? Teng mø o am salat am her mø no? Ma top neu mø? Samot yeng lawang, kon. Kon go samot yeng lawang. Ba guin mø? Guin mat bri. Yok pesem, ba samot da lawang guin mø? Guin mong. Mong kap mat bri, no am thiang yo, am kuih yo. Yat mø yat de. Rot nyam mat bri hlien, gø go ba. Rot nyam mat bri gut, gø go gut, la mong go hlien. No am kuih am thiang yo. Am khat nyeng yo. Am piep thiep yo. Yat pho mø pho de. Rot nyam mong ba go ba. Rot nyam mat bri ba go ba. Snan ba go cha tong khâu chai bep ni. Nyam ba chi ba go chi ba. Nyam ba chi lingin go lingin. Ha ngo' ha hngkür. Yat tam ba yat ni leh, kon. Teng an lö' leh go teng sarmø. Ta piep thiep briang. Cross mile kon kmhun tu sri lo chim lo chim gon yat da Lao, Thai, Chin, Việt Nam, America, Canada, France, thi mơnyang da lai kan sivit gi no awang. Ta gran, cha mø gon lö'. Ta ngo' cha sro ching. Ngo' chi cha sro gulak gri. Ta ngo' cha ơ neo lơ. Thăng cha pơ mơ guñ gŏ te, cha mă mơ guñ gŏ te, สำคัญคือพระเจ้า guñ lĕ ụ teng lơ, thŭk tŏng. Khŏ พระเจ้า อวยพร ăn ih răp suphasĭt gĭ gai un lĕ teng pơtibăt. Khŏp chai bơ̆ kut share, kut like lĕ comment. Khŏp chai bơ̆ mơyang lai kan đĭ kơmŭ ih. Amlo chim mơ̆ ôh, Jan Sôm, Jan Mali, sam gon ih lien đa lawang jim mơ. Pên la bŏp, pên la biăp. Teng a ŭm a ton. Am teng mă lŏp khăp khĕp. Teng pên la bŏp. Ŭ 72 pi. Chi teng chon ŭ teng bi bươn. เพราะ teng ด้วยความรัก และ teng ด้วยความจริงใจ และ teng ด้วยหระเยื่อม และ teng เพื่อจะอันพี่น้อง เม็ก และเข้าใจพระคำพระเจ้า อีอำสโรซึ่งบัง นอกเหนือ ประกอบ gut พระคัมภีร์ ถึงจะเล่าเรื่องสังคมหรืออื่นๆ ปัญหา ภัยพิบัติ แต่ก็ไก่ประกอบ gut ดะพระคำพระเจ้า เพราะพระคำพระเจ้า กวมโลย พระคำพระเจ้า นำโลย จิมแนว ยัดดะโลกหน่วยกี อำลอยจะมาศึกตังมะ อำลอยจะมาภัยธรรมชาติ อำลอยจะมาเศรษฐกิจ อำลอยจะมาสังคม อำลอยจะมาการศึกษา อำลอยจะมาการพัฒนา อำลอยจะมาเศรษฐกิจ อำลอยจะมาการทหาร การเมือง กฎหมาย ทุกแนว พระคัมภีร์เกี่ยวข้องโลย เพราะพระเจ้า มันก็สร้างโลก มันก็สร้างมนุษย์ มันก็สร้างโรย มันก็สร้างนรก Sa nan kluang ki, ja top bănha loi jem neo. Leo te i ja sư lư bo, leo te i ja hnyang, leo ju hian ju kau jai bo. Gini khư bănha. Mơng gon ne gu pheng, gu talok, gu mă tăng te kila. Nô ko tăng jai hnyang yo gini, nô ko salat her yo gini. Te tha i hak sai wela dak nge hnyang pha kham Pha Chao, ô sưa lưa kơn sa khun sombat gon gini ja pian peng. Ja lơ khưan, sibit di gu ja lơ khưan di na. Leo mưa a gue a kambra go chi joi khop khua man khong le kau na. Pho a Pha Chao năm pha, a Pha Wachana, Pha kham Pha Chao, mok son tươn i talot. Mơng ô tươn ô talot, ô an mư la 8 bot, mư la 8 bot. Pho sâm khăn sara mơ đa sibit di ô. Le ô sưa sa ko sâm khăn sâm lăp sibit di phi nong mơng yo. Au lah, khô Pha Chao wai phon tăng te sit nya phi ban, phu pok khong, a chan, gon rap sai Pha Chao, mă boi, nak hian nak sük sa, yong thao mă ke, le kon rôk gon thuk gon chon, Pha Chao răk lôi, thuk son sat, thuk son phao. Am lau chiet armơ. Pha Chao răk bo, Pha Chao răk bo, le han phưa bo, le wer gai chang han phưa i lôi chim gon. Le Pha Chao yat yo i, le Pha Chao a ching, le Pha Chao a rong. Tha i sưa i tưm gơ, gơ chi joi sibit i, pian peng sibit i, ten sibit i, a săn ti suk, a ro sum sưn yin di, a khwam răk, a khwam sưa, a khwam lơ, a khwam ŭt thon, a khwam sat sư, khwam am hen ke tua, khwam sia sala, le thom lôi jur, le sat sư, le am pun khi am khi ong, le mơ mi gon a hniam chu joi briang. Hi khư mưa Pha Chao gu đa sibit. Pho gơ mơng Pha Chao heng khwam răk, mơng Pha Chao heng khwam bô li sut, mơng Pha Chao heng khwam sop tham, mơng Pha Chao heng khwam ching, khwam lơ, khwam ŭt thon, khwam thom lôi jur, khwam sia sala, khop khun Pha Chao. Au lah, la mă ko bô, ko mă ko tĭt. Khô Pha Chao wai phon lôi chim gon thi nhang Pha kham Pha Chao. Chim kưn chim bro, yong thao mă ke, sao num, thi bop nhang nge kon, ô an lôi comment di bo. Mơng gon i đa phong sri, gơ lau yong, kambra di du pơ de. Teng neo mơ. Gơ gô am nơng yeng mu mat gơ gô chao su. Gơ gô am mơ gon ia. Am nơng sa het phon mơ kambra du pơ. Ŭt thon su kon. Sibit gi nong a wang. Sibit gi nong a ngor a chun drong tun tong. Am mơ chi chun ta che. I a ngor samơ. Khô Pha Chao wai phon. Yem ram yo nang sư ເພງສັນລະເສີນ ບົດ 18 ຂໍ້ 25. ພຣະອົງໂຜດພຣະຄຸນໃຫ້ແກ່ຜູ້ທີ່ເຮັດຕາມພຣະຄຸນ ພຣະອົງສຳແດງຄວາມສັດຊື່ຕໍ່ຜູ້ທີ່ສັດຊື່ ພຣະອົງບໍລິສຸດຕໍ່ຜູ້ມີໃຈບໍລິສຸດ ແຕ່ພຣະອົງເປັນສັດຕູ ຕໍ່ຜູ້ທີ່ຊົ່ວຮ້າຍ. ພຣະອົງຊ່ວຍຜູ້ທີ່ຖ່ອມຕົວໃຫ້ພົ້ນໄພ ແຕ່ພຣະອົງດຶງຄົນທີ່ອວດຕົວຈອງຫອງໃຫ້ຕົກຕ່ຳລົງ. ຂໍ້ 25, 26, 27. ອົງພຣະຜູ້ເປັນເຈົ້າ ພຣະເຈົ້າ ຂອງຂ້ານ້ອຍ ໃຫ້ແສງແຈ້ງແກ່ຂ້ານ້ອຍ ແລະ ເຮັດໃຫ້ຄວາມມືດມົວຂອງຂ້ານ້ອຍສູນຫາຍສິ້ນ. Isn't that wonderful? Praise God. Hallelujah. Ruam yo athithan. Pha Yong, Pha Kon, Pha Ma bô li sut, pha khun Pha Chao rot yo gon gơ a khun yo briang. Mơ i teng lơ to briang. Pha Chao kơ teng lơ prega yo i. Ô Pha Chao ơi, khro an i mø gon ah rñiem teng lơ to briăng. Mete gon am gŭ te gon i teng lơ to no. Khô Pha Chao uai phon gon yo kambra kơ tuk pơ na Phongsali. Pha Chao sung nun che la lôm le ko mak gon man yo. Khô Pha Chao sung năm na phung ơi. Khona adithan tun khro. Fak phi nong jim mon jim heng. Le phuak gơ a payat nak nuang. Ya Seng, Ya Jan, khô Pha Chao yiao ya raksa. Phop pa kham tong kan. Adithan khro sati panya khona di. Adithan nai yư Phi Su Krit Chao. Amen. พระองค์โปรดพระคุณให้แก่ผู้ที่เฮ็ดตามพระคุณ ความหมายแนวเมอะ เฮ็ดตามพระคุณ ความหมายแนวเมอะ พระคุณ คือพระเยซูคริสต์เจ้า เมื่อพระเจ้า เปลี่ยนสภาพเมื่อมนุษย์ เกยเมื่อก่อนมนุษย์และก่อนพระเจ้า หยุดเกิด และริ่งเคือน อายุ 30 นึม เริ่มประกาศ รับใช้พี่น้อง ปัวกุนจุกุนวาด งานก้อย คนหานเวลาจักหาน ลึกมัดเงินเกิดก็เลอะ เปลีย 38 ปีก็เลอะ ขี้ทูตขี้โพยเลอะ รวยกูดซึ่งจุดักดุโลย ดักกึนสิทธิ์ พวกฟาริสี หัวหน้าศาสนายิว อำกู อิจฉา กรึบผ่านปิด สามมื้อเว้นกะจักหาน เพราะกะหานเพื่ออี กะหานเพื่ออันอีกล้าบาป กะหานอันอีกล้ารวย กะหานเพื่ออันเวรกะจักหานเพื่ออันอีกล้านรก กะหานเวรกะจักหานเพื่ออันอีกล้าการตัดสิน สี่แนว เก ยพระคุณ เกยพระคุณ นั่นคือความรักดีเกอ ที่เกอเสียสละเพื่ออี ฉะนั้นพระคัมภีร์เล่าเมื่อกี้เกอ พระองค์โปรดพระคุณให้แก่ผู้ที่เฮ็ดตามพระคุณ เมื่ออีกุนพระเจ้ารัก โลกและส่งพระเยซู พระเยซูกะยุรหาน สามมื้อเว้นกะจักหาน อีก็มอบความรักกันนี้ ยอรักยอละยอ ยอจอยยอละยอ ยอแบ่งปันยอละยอ ด้านเรี่ยวแรง สติปัญญา เมียกระมูล กำลังบังซา เท่าที่อีจอยเบือน เท่าที่อีแตงเบือน เหมือนอีจอยมาบ่อย เมื่ออีเบรียง ผ่านชีวิตอีจอยมาบ่อย 400-500 คน ก็นี่แหละ เหมือนพระเยซูเล่า เมื่อโอเปอะเครื่องวัน บ่อันโอโก เมื่อโอเมื่อตะมอย บ่ต้อนรับโอ เมื่อโอจูสิฮุมอ บ่ยอฮับโอ เมื่อโอติดคุก บ่ยอฮับโอ เมื่อยามเมอะ อีกุยเมเมื่อตะมอย กุยเมเปอะเครื่องวันแต่งโก เปอะมาจะมา เฮ้ยอีจอย เยซูเอ้ย พระเยซูเล่าถึงเมื่อ เมื่อยามบ่แตงอันคนก็แยะที่สุด จันโมเสเล่าโอยงอ้าว มาบ่อย ยะดาสลัมลวงพระมาง จูนัก อำอามาจะเบิ่ม อำอามองจอย ก็นี่แหละ พระเยซูเล่าบ่จอยโอ สุดยอดล้ำสุดยอด กี้แหละ คน ที่แตงตามพระคุณ และก็จะเบือนได้รับพระคุณ แตงพี่น้อง แตง คนที่แตงตามพระคุณ นั่นคือยอมความรักที่พระเยซูเมื่อตัวอย่างอีเด กะรักอี กะหาน อีอาจจำหานเพื่อยอละยอ แต่ joi yo la yo, sat sư to yo la yo. Tai mag bat. Phong long yo. Kao ha yo. Tat yo, bi mo phi mo nong. Srah yo. Bi so to yo. Hoi sa mo Christian. A, bo a. U lao khi u nương nương. Phi nong ơi. Gi bo. Gi bo. พระองค์โปรดพระคุณให้แก่ผู้ที่เฮ็ดตามพระคุณ ขอโทษ สุดยอดล้ำสุดยอดพระคำพระเจ้า ต่อยอ ພຣະອົງສຳແດງຄວາມສັດຊື່ຕໍ່ຜູ້ທີ່ສັດຊື່. ประกาย ประกาย ก็ปึนเกลาะความรักอันยอกอนยอกึ รักเบรียง มอดความรักเดพระเจ้า และกะรักเบรียง และพระเจ้าจีรักกะ ตะนี่ยะกะนี. อ้าว สุดยอดล้ำสุดยอด เหมือนพระเยซูตอบ เศรษฐีหนองนึ่ม แตงแนวเมอะจีเบือนชีวิตอันตลอดตังนี่ อาจารย์? โอ้ เมต้องแตงตามพระบัญญัติ. เชื่อฟังยงมะ เชื่อฟังพระเจ้า แตงตามพระบัญญัติ. แตงโลจแล้ว เลาเศรษฐี แตงโลจแล้ว เลา แตงโลจแล้ว. โอเค. มีจุดหนึ่ง ความรักที่แท้จริง อะโมยกอน เยดตะเยรูซาเล็ม จูรเยริโค เพราะแถวนี้เมืองโจร ไปสู่เปียก กระดิ่งงอร โจรทับ ปุ้นโลจ และมอดตะโอดกระดู โคสมะเตะ กะปิดแคมงอร ลอโอโลจ. กอนเลวีเยาะกูญ กลาด ฟาริสีเยาะกูญ กลาด อำสนใจ หัวหน้าศาสนาและพวกกี. แต่อะโมยกอน เมิหกอนสมาเรีย อำเมิหยิว ที่ยิวรังเกียจสมาเรีย. สลักกูญ เอ้ย ตระแนม. จอดตัวลอเด ถ้าเมิหประเทศอิก็บรัง จูรโฮมก็คือกัน มอดน้ำมันทาเลาะ และเซะดะลอเด ตึมบริ เยาะกลวงเมือง เยาะรอดเมืองเยริโค ฝากอูนดะโฮงหมอ. อันบอปัวรักษากะเอิ้ม. กะมูล ถ้าบอจ่ายโลจมากกว่ากี แล้วโอะจีประกาย เพราะว่าโอะเวียกด่วนเจีย ทำนองนี้แหละ. พระเยซูมาญตะเศรษฐี เมอะเมิหเพื่อนบ้าน? เพราะพระเยซูเลา รักเพื่อนบ้านเหมือนรักตนเอง รักพระเจ้าสุดกลวงสุดระเญือม สุดความคิด สุดสติสุดปัญญา และรักหมู่กุงหมู่กางเหมือนรักเลาะเด. กะเลาเศรษฐี แตงโลจ. และพระเยซูมาญ เลวี เผ่าเลวีจูรกูญกะนี ย่างตำกาล และอีกฟาริสีกูญ เวียงดู อำจอย ตะถึกโจรแม่ทับปุ้นกะนี. หอย กอนสมาเรีย ที่เมิหศัตรูยอ อำรักยอ กูญ ทนอำเบือน สระกอก และออรเยาะปละโฮงหมอ เมอะเมิหเพื่อนบ้านที่แท้จริง? เศรษฐีตอบ เมิหตะเยาะกึจอยนี่แล้ว. เมเยาะแตงแนวนี่เอิ้มแย่. กีแหละ ພຣະອົງໂຜດພຣະຄຸນໃຫ້ແກ່ຜູ້ທີ່ເຮັດຕາມພຣະຄຸນ ພຣະອົງສຳແດງຄວາມສັດຊື່ຕໍ່ຜູ້ທີ່ສັດຊື່. เมิหสัตย์ซื่อ ต่อพระเจ้า ต่อยอและยอ พระเจ้าก็สัตย์ซื่อต่ออิ. สุดยอด สุดยอด. พระเยซูเลาเนาะ ถ้าบออำสัตย์ซื่อสิ่งแญะๆ บอจีสัตย์ซื่อสิ่งนำเบือนแนวเมอะ? ถ้ากะมูล 100,000 กีบ นองอำสัตย์ซื่อ นองจุเบอะจุมะ ถ้า 1,000,000 เดจีนำเมอะ? ถ้าอำสัตย์ซื่อกะมูล 1,000,000 10 ລ້ານ ຈີ ນຳ ເມິ? ຖ້າ 10 ລ້ານ ອຳ ສັດຊື່, 100 ລ້ານ ນີ ຈີ ນຳ ເມິ? ທຳນອງ ນີ ແຫຼະ ພຣະເຢຊູ ເລົາ. ຂໍ ພຣະເຈົ້າ ເມດຕາ. ພຣະອົງ ສຳແດງ ລວງ ສັດຊື່ ຕໍ່ ກຼົນ ທີ່ ສັດຊື່ ແລະ ສຳແດງ ລວງ ຣັກ ຕໍ່ ກຼົນ ທີ່ ເກຼີ ຣັກ. ສກຼີ ຣັກ ເຢາະ ແລະ ເຢາະ, ຈອຍ ເຢາະ ແລະ ເຢາະ, ສາມັກຄີ ເຢາະ ແລະ ເຢາະ, ອະໄພ ເຢາະ ແລະ ເຢາະ. ພຣະເຈົ້າ ກໍ ຈີ ອະໄພ ອິ ເດ ແລະ ພຣະເຈົ້າ ກໍ ຈີ ຣັກ ອິ. ຖ້າ ອິ ອຳ ສັດຊື່ ຕໍ່ ເຢາະ ແລະ ເຢາະ, ອຳ ສັດຊື່ ຕໍ່ ພຣະເຈົ້າ, ພຣະເຈົ້າ ກໍ ອຳ ສັດຊື່ ຕໍ່ ອິ. ຕໍ່ ເຢາະ ຂໍ້ 26: ພຣະອົງບໍລິສຸດຕໍ່ຜູ້ທີ່ມີໃຈບໍລິສຸດ. ນະ, ຣັກ, ສັດຊື່, ບໍຣິສຸດ. ບໍຣິສຸດ ຕໍ່ ກັມຣະ, ບໍຣິສຸດ ຕໍ່ ກອນ, ບໍຣິສຸດ ຕໍ່ ຢົງ ມະ, ບໍຣິສຸດ ຕໍ່ ພີ່ ຕໍ່ ນ້ອງ, ບໍຣິສຸດ ຕໍ່ ພຣະເຈົ້າ. ອຳ ອະຫ ຫຣເຍືອມ ຂີ້ຄົດ ຂີ້ໂກງ, ອຳ ອະຫ ຫຣເຍືອມ ຂີ້ລັກ ມັກຈົກ, ອຳ ອະຫ ຫຣເຍືອມ ກອກ ຫຣເຍືອມ ເວກ. ສກຼາຣ, ບໍຣິສຸດ, ກຼົນ ອະຫ ຫຣເຍືອມ ສກຼາຣ. ແຕງ ຖືກຕ້ອງ, ເດີນ ຍ່າງ ໃນ ຄວາມຈິງ, ໂສຣະ ໃນ ຄວາມຈິງ, ຄື ບໍຣິສຸດ. ຂໍ ພຣະເຈົ້າ ເມດຕາ ອິ. ພຣະອົງ ອັນ ພຣະຄຸນ ທີ່ ກຼົນ ເກຼີ ອະຫ ພຣະຄຸນ ຕໍ່ ບຣຽງ. ພຣະອົງ ສັດຊື່ ຕໍ່ ກຼົນ ທີ່ ສັດຊື່. ພຣະອົງບໍລິສຸດຕໍ່ຜູ້ທີ່ບໍລິສຸດ. ຕອບແທນ, ຕອບແທນ. ຄຸນສົມບັດ ເດ ກຼົນ ຈີ ເກີດ ຜົນ ຕໍ່ ຊີວິດ ຈີ ຕ້ອງ ເມິຫ ແນວ ນີ. ເກຼີ ຣັກ ບຣຽງ, ພຣະເຈົ້າ ກໍ ຣັກ ເກຼີ ກຼາຍ. ເກຼີ ສັດຊື່ ຕໍ່ ບຣຽງ, ພຣະເຈົ້າ ກໍ ສັດຊື່ ຕໍ່ ເກຼີ. ເກຼີ ບໍຣິສຸດ ຫຣເຍືອມ ຕໍ່ ບຣຽງ, ພຣະເຈົ້າ ກໍ ບໍຣິສຸດ ຫຣເຍືອມ ຕໍ່ ເກຼີ. ອັນ ນີ ເມິຫ ກຼົນ ກະບົດ ທໍຣະຍົດ, ເວຣ ກັນຕຣອງ ຕຸ ຈາກ ກຼົນ ນີ ຣັກ ແພງ ເດ, ກຼົນ ເກຼີ ຈອຍ ເດ. ໂອ, ບຶບ ມາກ ສຣະມະ. ເວຣ ກຼາຍ ກັດ ເດ, ເວຣ ກຼາຍ ຕໍ່ສູ້ ເດ, ເວຣ ກຼາຍ ເມິຫ ສັດຕຣູ ເດ. ພີ່ນ້ອງ ເອີຍ, ອິ ຕ້ອງ ບໍຣິສຸດ ຕໍ່ ພຣະເຈົ້າ, ຕໍ່ ກັມຣະ ຕໍ່ ກອນ, ຕໍ່ ຢົງ ມະ ຕາຍ ແຫມ, ຕໍ່ ພີ່ນ້ອງ ຄຣິສຕຽນ ດະ ໂບດ ນີ ແລະ ຕໍ່ ກຸງ ຕໍ່ ກຼາງ ແລະ ຕໍ່ ຄຣິສຕຽນ ທົ່ວ ເຢາະ ແລະ ຕໍ່ ພັກ ຕໍ່ ລັດ, ຕໍ່ ກົດໝາຍ ບ້ານເມືອງ. ບໍຣິສຸດ ເມິຫ ວຽກ ຍາກ ບໍ? ຍາກ. ແຕງ ເບືອນ ບໍ? ເບືອນ. ຖ້າ ພຣະເຈົ້າ ຢັດ ບຣອມ ຍ່ອມ ແຕງ ເບືອນ. ຖ້າ ພຣະເຈົ້າ ຢັດ ບຣອມ ຍ່ອມ ແຕງ ອຳ ເບືອນ. ຂໍ ພຣະເຈົ້າ ເມດຕາ ອິ. ສາມ ແນວ ແລ້ວ, ຕໍ່ ເຢາະ ແນວ ທີ່ ສີ່: ແຕ່ພຣະອົງເປັນສັດຕູຕໍ່ຜູ້ທີ່ຊົ່ວຮ້າຍ. ພຸ້ນ, ປະການ ທີ່ ສີ່ ອຳ ເລິ. ພຣະອົງ ເມິຫ ສັດຕຣູ ຕໍ່ ຜູ້ ທີ່ ຊົ່ວຮ້າຍ. ກວມ ໂລດ, ປິຈ ຄວາມຣັກ, ປິຈ ຄວາມສັດຊື່, ປິຈ ຄວາມບໍຣິສຸດ, ຊົ່ວຮ້າຍ, ພຣະເຈົ້າ ກໍ ຈັດການ ເກຼີ ກຼາຍ. ເມື່ອ ອິ ຊົ່ວຮ້າຍ ພຣະເຈົ້າ ກໍ ຈັດການ ເກຼີ ກຼາຍ. ຣະວັງ ເອີມ ຢົງ ມະ ພີ່ນ້ອງ. ສກຼີ ຂໍ ຈາກ ເຢາະ ເຢາະ. ອັນ ອິ ອະຫ ພຣະຄຸນ, ພຣະເຈົ້າ ຈີ ອະຫ ພຣະຄຸນ ຕໍ່. ອັນ ອິ ສັດຊື່, ພຣະເຈົ້າ ຈີ ສັດຊື່. ອິ ບໍຣິສຸດ, ພຣະເຈົ້າ ຈີ ບໍຣິສຸດ. ຖ້າ ອິ ອຳ ອະຫ ແນວ ນີ ເມິຫ ສັດຕຣູ ຕໍ່ ພຣະເຈົ້າ. ຂໍ ພຣະເຈົ້າ ອວຍພອນ. ບຶບ ເຢາະ ເມະ ມຽງ ໂມຍ ບາຣ ສາມ ຣອບ. ເລິ ສະເໝີ. ພຣະເຈົ້າ ອວຍພອນ. ອາແມນ.